Sakantinan, good evening. Da·alde anga darangni gimin bongja. Da·o mangmang anga mobile nikengachim, indiba basakoni ong·engen. Indiba anga uko check ka·jajok. Jibongbo angade nikramramsa na·simangna agan janapani gita ong·enga. Uni gimin badia skulni aro badia college-ni uko chinga ma·sijajok, sia jota dongjani gimin. Indiba angade mingsa skigiparangna mol·molgen. Na·simang ka·sapae mobile-rangko bag-rangoniko check ka·anide rule dongjamo. Da·ode gimiknan mobile-ko nanga, ine uia. Skigiparangba mobile-ko nanga, aro student-rangba mobile-ko nanga, ine darangan uia. Indiba classroom-o ka·sapae na·simang silent-o donbo. Ong·jaode switch off ka·bo inesa na·simang didibo. Aroba mingsa na·simangna nambatgipa ong·gen, na·simang skulo poraina, noko songo poraina gisik nangjanaba donga, na·simang ka·sapae mobile-ko dakpile nianiko jakkalpanabe, skimiting, poraimiting somoiode na·simang mobile-rangko dontongo namgen, ingipako advice on·genchim ong·ode, na·simangna mitelbegenchim. Uni gimin ia mobile-rang, chonchongipa mobile-rangsan ong·aija, dal·dala damrangni donga gita nikenga anga. Uni gimin ma·gipa pagiparang kostoni mobile-rangko ra·e on·enga nangani gimin. Indiba skulo ka·sapae na·simang silent-o donbo, ong·jaode silent mode ka·e donbo ine na·simang agangenchim ong·ode, nambatgen. Maina skigiparangba ong·ja maina, student-rangba ong·ja maina, na·simang illegal ong·jok, skigipaba illegal ong·jok, aro student-rangba illegal-de ong·jokmo. Indiba janapanasan ong·aia, na·simang ka·sapae mikkangchide indake jakkalpanabe, classroom-rangode. Uni gimin na·simangni porainiko borbat ka·na nangjawa, ingipako aganani jalate on·ode nambegenchim. Uni gimin na·simang skigiparangko mol·molanide, angnide, janapanide ong·aigen. Na·simang student-rangnaba chakka dongjaenga. Aro skigiparangkoba dusi galone dongjaenga. Na·simangni through-an uienga, ma·sienga. Aroba dakchakaniko on·enga ine chingade bebe ra·a, aroba ka·dongsoa. Uni gimin skigiparang, miss-rang, aro dingtangmancha sir-rang, angade na·simangko janapgen, ka·sapae classroom-rango mobile jakkalpanabe inesan advice-ko on·aibo. Uni gimin dal·dalgipa class-rangna 11, 12 dakgiparangna an·chingni Meghalaya CM-an dingtangmancha mobile-rangkoba issue ka·jokmo, da·ode nanganirangna jakkalani donga, aro school-rangoba jakkalna nanga, ine mina an·ching sakantian ma·siani gimin. Da·ode iku mobile-ko nangchongmota. Uni uko seize ka·e ra·rikgenchim ong·ode, ma·gipa pagipanaba dukni, aroba dingtangmancha bi·sarangnaba dukni ong·gen. Uni gimin na·simangko janapgen, na·simang classroom-o jakkalpajachina, mobile-rangko switch off ka·e done jakkalpode namgen ine aganpabo. Uni gimin ka·sapae na·simangni pilak namgniko dakanina anga mitelbea, indiba mikkang salrangchide mobile-ko seize ka·pajachina bag ning·anikode, iade kra·abia ong·ja ine angade janape, na·simangna kan·dikgipa mol·molaniko nata pilakkon mitela. Attam nam.